Pouè l'è marcon tablo, chin que no vajèn fé. No vajèn comenché pe fé de vin tsa, chin que djon che no vin couè. De vin rodzo, avoué de-j-orandze, avoué de canèla. E pouè apré, can charé bièn tsa, que no pouèn cama mobile, no vajèn vèrsa chou de pan. D'accord. Donc ça, c'est... Voilà. No vajèn fé de moué de pan, no vajèn fé tse couire dou for, po pa tse borla. Aló po fére si sii, l'è de pan grilya, e pouè no vèrsèn de vin tsa, l'è pa de vin couè, de vin tsa chou, aló i pan vin plèn de vin, apré l'è pu contèn. Po comenché l'è tsa, apré no achèn refridjé, parsque no vajèn fé tse de rezin avoué. No pouèn fére chin a vilye, e pouè ou indeman no passèn a péi avoué de bouro, e pouè de cranma fouétaè chou, e pouè on siro pe chou. Sè, se sèrve tsa. Bièn intéressan, sè. C'est assez.